ၸုမ်းပၢၼ်ႇလႄႇ လႆႈၶိုၼ်ႈၸၼ်ႉ ပရီးမီးယႃးလိၵ်ႉ ဢွၼ်တၢင်းပွႆးၸႅၼ်ႇ ၵိုတ်းၸဵတ်းပွႆး။ ၸုမ်းပၢၼ်ႇလႄႇ ဢၼ်ယူႇၼႂ်းလိၵ်ႉ ၶျႅမ်ႇပီႇယၼ်ႇသျိပ်ႉ မိူင်းဢိင်းၵလၢၼ်ႇ ဢမ်ႇၼၼ်ၵေႃႈ လိၵ်ႉပႃႈတႂ်ႈ လိၵ်ႉယႂ်ႇ ဢိင်းၵလၢၼ်ႇ ပရီးမီးယႃးလိၵ်ႉၼၼ်ႉ လႆႈၶိုၼ်ႈၸၼ်ႉ တႃႇတေၶဝ်ႈမႃးလဵၼ်ႈၼႂ်း ဢိင်းၵလၢၼ်ႇ ပရီးမီးယႃးလိၵ်ႉယဝ်ႉ။ ဝၢႆးသေ ၸုမ်းၶဝ် လႆႈဢဝ်ပေႉ မီႇတႃႇပရူဝ်ႇ ၵႂႃႇ 2-1 မိူဝ်ႈဝၼ်းထီႉ 7 လိူၼ်ထီႉ 4 ပီ 2023 ၼၼ်ႉ ႁဵတ်းႁႂ်ႈ ၸုမ်းၶဝ်ၼႆႉ လႆႈၶိုၼ်ႈမႃးလဵၼ်ႈၼႂ်း ဢိင်းၵလၢၼ်ႇ ပရီးမီးယႃးလိၵ်ႉ ပဵၼ်ၸုမ်းဢွၼ်တၢင်းသုတ်း ၼႆၶႃႈဢေႃႈ။ ပေႃးသမ်ႉဝႃႈ ပၢင်ၶေႉၶဵင်ႇၼၼ်ႉ ၵိုတ်းယူႇထႅင်ႈ ၸဵတ်းပွႆး ၼႆသေတႃႉၵေႃႈ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈဝႃႈ ၸုမ်းဢၼ်လမ်းမႃး မိူၼ်ၸိူင်ႉၼင်ႇ ထီႉသၢမ် မိူၼ်ၸိူင်ႉၼင်ႇ လူႇတၢၼ်ႇၼၼ်ႉ မီးမၢႆႁၢင်ႇၵၼ် မိူၼ်ၸိူင်ႉၼင်ႇ ၸုမ်းပၢၼ်ႇလႄႇၼၼ်ႉ ယူႇပဵၼ် 22 မၢႆလႄႈ ပေႃးသမ်ႉဝႃႈ လူႇတၢၼ်ႇၼၼ်ႉ တေပေႉတင်း ၸဵတ်းပွႆး ၼႆသေတႃႉၵေႃႈ လမ်းဢမ်ႇၶိုတ်းယဝ်ႉ ၼႆၶႃႈဢေႃႈ။ တီႈၼႆႈၵေႃႈ ၶႃႈယွၼ်းသပ်းလႅင်းၼႄ ၽူႈသူင်တူၺ်း ဝႃႇသၼႃႇမၢၵ်ႇၼင်ၶဝ် ဢိတ်းၼိုင်ႈ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈဝႃႈ ၸုမ်းတီႈလႆႈထီႉၼိုင်ႈလႄႈ ထီႉသွင်ၼၼ်ႉၵေႃႈ တေလႆႈၶိုၼ်ႈၵႂႃႇၵမ်းသိုဝ်ႈ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ မိူၼ်ၸိူင်ႉၼင်ႇ ထီႉသၢမ်လႄႈ ထီႉသီႇ ထီႉႁႃႈ ထီႉႁူၵ်းၼၼ်ႉၵေႃႈ တေလႆႈ ပလေးဢွပ်ႉ ယဝ်ႉၵေႃႈ ၶိုၼ်းမႄးၶေႉၶဵင်ႇၵၼ်ထႅင်ႈၵမ်းၼိုင်ႈ ပုၼ်ႈတႃႇတေႁႃၽူႈပေႉၸုမ်းၼိုင်ႈသေ ၶိုၼ်ႈၵႂႃႇၸွမ်းထီႉၼိုင်ႈလႄႈ ထီႉသွင်ၼၼ်ႉ ၼႆၶႃႈဢေႃႈ။ ၸုမ်းဢၼ်ယူႇထီႉသွင် သျႅပ်ႉၾိဝ်း ယူႇၼၢႆႉတႅတ်ႉၼၼ်ႉၵေႃႈ ပႆႇၶႄႉၶႄႉ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ ပုၼ်ႈတႃႇတေလႆႈၶိုၼ်ႈၵႂႃႇၸွမ်းပၢၼ်ႇလႄႇၼၼ်ႉ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၸုမ်းပၢၼ်ႇလႄႇၼႆႉ လႆႈတူၵ်းၸၼ်ႉၵႂႃႇ မိူဝ်ႈပီ 2021 ပီ 2022 မိူဝ်ႈပီပူၼ်ႉၼၼ်ႉ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဝၢႆးသေၼၼ်ႉ ၶဝ်ၵေႃႈလႆႈႁွင်ႉဢဝ် ဢၼ်ပဵၼ် မိူၼ်ၸိူင်ႉၼင်ႇ ၽူႈၸတ်းၵၢၼ်ၸုမ်း တီႈမီးၸိုဝ်ႈဝႃႈ ဝႅင်ႇသွင်ႇ ၶွမ်ႇပၼီႇ ဢၼ်ပဵၼ်ၽူႈလဵၼ်ႈၵိုၵ်းပိုၼ်း ထႅဝ်လင်ၶွင် မႅၼ်းၶျႅတ်ႉသတႃႇသီးတီးၼၼ်ႉ မႃးပဵၼ်ႁူဝ်ၼႃႈၽူႈၸတ်းၵၢၼ်ၸုမ်း။ ဝၢႆးသေၼၼ်ႉ ပီလဵဝ်ၵူၺ်း ၶိုၼ်းပႃးဢဝ်ပၢၼ်ႇလႄႇၼႆႉ ၶိုၼ်းၶိုၼ်ႈမႃးလဵၼ်ႈၼႂ်း ဢိင်းၵလၢၼ်ႇ ပရီးမီးယႃးလိၵ်ႉ ဢၼ်ပဵၼ်လိၵ်ႉယႂ်ႇလူင် ၼႂ်းမိူင်းဢိင်းၵလၢၼ်ႇ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၶွမ်ႇပၼီႇ ဢၼ်ပဵၼ်ႁူဝ်ၼႃႈၽူႈၸတ်းၵၢၼ်ၸုမ်း ၶွင်ပၢၼ်ႇလႄႇၼၼ်ႉ လႆႈဢွၵ်ႇမႃးၵၢဝ်ႇမွၵ်ႇဝႃႈ ဢေႃႈ တႄႉတႄႉမၼ်းၼႃႇ ၶႃႈၵေႃႈ ဢမ်ႇလႆႈဝူၼ်ႉဝႆႉၵွၼ်ႇဝႃႈ ၶႃႈတေပႃးဢဝ်ပၢၼ်ႇလႄႇၼႆႉ ၶိုၼ်ႈၸၼ်ႉ ပရီးမီးယႃးလိၵ်ႉ ဝႆးပေႃးပဵၼ်တၢၼ်ႇၼႆႉ တင်းတင်းတီႈ ၵၢၼ်ၶေႉၶဵင်ႇႁဝ်းၶႃႈၼၼ်ႉ ၵိုတ်းယူႇပဵၼ်ထႅင်ႈ ၸဵတ်းပွႆး ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၵူၺ်းၵႃႈ ပဵၼ်ၸိူင်ႉၵူၺ်းယဝ်ႉ ၶႃႈငိၼ်းၸူမ်း လုၵ်ႈၸုမ်းဢၼ်ဢွၼ်ၵၼ်ၶတ်းၸႂ်သေ မႃးထိုင်တီႈၼႆႈလႆႈ ၶႃႈၵေႃႈ တေၶတ်းၸႂ်သၢင်ႈၵႂႃႇ ႁႂ်ႈမၼ်းပဵၼ်ၸုမ်း တီႈဢၼ်လီတီႈသုတ်း တွၼ်ႈတႃႇပၢၼ်ႇလႄႇ ၼႆၶႃႈဢေႃႈ။ တေလႆႈဝႃႈ ၸုမ်းပၢၼ်ႇလႄႇၼၼ်ႉ တတ်းပႅတ်ႈမၢႆ မိူၼ်ၸိူင်ႉၼင်ႇ ၸုမ်းတီႈယူႇထီႉသွင် သျႅပ်ႉၾိဝ်း ယူႇၼၢႆႉတႅတ်ႉၼၼ်ႉ ယူႇပဵၼ် 11 မၢႆလႄႈ မၢႆၵႂၢမ်းဝႃႈ ပေႃးပၢၼ်ႇလႄႇ ပေႉထႅင်ႈသီႇပွႆး ၼႂ်းၸဵတ်းပွႆးၼၼ်ႉၵေႃႈ ပၢၼ်ႇလႄႇ တေလႆႈၵွၵ်းသူး ၶျႅမ်ႇပီႇယၼ်ႇသျိပ်ႉၵႂႃႇ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ တင်းသဵင်ႈတင်းမူတ်းၵေႃႈ မီးၸိူင်ႉၼင်ႇၼႆ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ပဵၼ်ႁူဝ်ၶေႃႈၶၢဝ်ႇ ဢၼ်မီးၸိုဝ်ႈဝႃႈ ပၢၼ်ႇလႄႇ ၶိုၼ်ႈၸၼ်ႉ ပရီးမီးယႃးလိၵ်ႉ ဢွၼ်တၢင်းပွႆးၸႅၼ်ႇ ၵိုတ်းထႅင်ႈပဵၼ် ၸဵတ်းပွႆး ၼႆၶႃႈဢေႃႈ။ သင်ၸိူဝ်ႉဝႃႈ ၽူႈသူင်တူၺ်း ဝႃႇသၼႃႇမၢၵ်ႇၼင်ၶဝ် ၵျိူၵ်ႈတူၺ်း သူင်တူၺ်းလွင်ႈၶၢဝ်ႇသၢၼ်မၢၵ်ႇၼင်ၽၢႆႇတႆးၼႆၵေႃႈ ယႃႇလိုမ်း ၼဵၵ်းလၢႆႉ ၼဵၵ်းသျႄး လႄႈ ၼဵၵ်းတိတ်းတၢမ်းဝႆႉ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ ၾၢၵ်ႇတိတ်းတၢမ်းပၼ် တၢင်းၶွင် ယူႇထုပ်ႉ ၶၢဝ်ႇသၢၼ်မၢၵ်ႇၼင်ၽၢႆႇတႆးၶႃႈၽွင်ႈ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၵမ်းလိုၼ်းသုတ်းၼႆႉၵေႃႈ ၶႃႈယွၼ်းသူးပၼ် ႁႂ်ႈၽူႈပၼ်ႁႅင်း ၶၢဝ်ႇသၢၼ်မၢၵ်ႇၼင်ၽၢႆႇတႆးၶႃႈ ယူႇလီမီးငိုၼ်း ႁၢင်ႈလီၵိုၵ်းပိုၼ်းၵၼ် ၵူႈၵေႃႉၵူႈၵူၼ်းသေၵမ်းၶႃႈ။ ၶႃႈ ၶၢဝ်ႇသၢၼ်မၢၵ်ႇၼင်ၽၢႆႇတႆး မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ။